अच्छा, तो एरा ओंगरकदर, दीप एम बरचकदम पलामू किला कुद्दा। तो पलामू किला नू अत्रा कालोर ले और ओन्टा किला रई, और अक्कुन एम इतरा ओरे ता किला नू कोरआ हेलकदम, और इदा एम्है असन गाड़ी इज्जकी रई। और एंगन भेदा सर? हाँ। इदा नम्है गेस्ट गर बरआ लगनर अक्कुन इदा। अरे, रखते, अरे रखते हम हरदकम, किरकम एकदम। हाँ, तो का कुन? इसे रुकुम गलो। हाँ, हाँ। ते अरगा हेलकदम, एरा ओंगरकदर, आ डहरे बड़ी डेंजर रई। इदा एन्ने डहरे रई। हाँ। अरगा हेलकदम का? लेकिन एकदम सीन बड़ी मस्त रई, एकदम नेचुरल, नेचुरल सीन एकदम। का? हाँ। इदा प्रकाश सर कुद्दल दा सेरा बोलते, एकदम मस्ती नू। और कुछ मइय्याँ ता सीन एरदा। दीपक सर आगे काललदस, दुदुक दीपक रअनर। अरे ईद भी तो एरा ओंगरकदर आर्सने वाला रअदम। और एम्है सर गर हूँ पूरा हरदर की एकदम लाल लुहान मंजर केरकनर। और इतरा भी एम्है रअनर, राकेश सर तो बड़ी खुश रअदस। हाँ, है। और ओम प्रकाश सर हूँ तो फर्स्ट हरदियस बार बरआ केरकदस। लगदम इन्ना। अब पूरा मजा ता काला हेलकदम। अरे एन भी पूरा मजा ता काला हेलकदम भाई। अरे एदा सर। ये माँ थे ये सरदन। पूरा एदा पूरा भाई। हाँ, तो धीरे-धीरे बरआ। हेलो गाइज, आप लोग देख सकते हैं हम लोग घूमने आए हैं, बहुत मजा आ रहा है। ये देखिए। पलामू, I feel better. अरे, खिड़की के सर, एन्दरा की? खिड़की तो फाकी बा सर, अच्छा। पहले लगवा लगी यार, ये मामा। हाँ। अइसन लिख करी, गोर। आप लोग को लास्ट करने के लिए। वो आपका। हाँ। अरे अपन-अपन नाम है। अरे, अरे, अन्ना अखना तो मार्कर, परमानेंट मार्कर ले ले बरन। नामे टुड़ा चाहले, फिर बरार की फिर एरो के निंग्है नामे रई की मल्ला। हाँ, अइसन ओन्टा दुगो फोटो क्लिक नना, इस्त्रा तर ले, इतरा तर क्लिक ना, कैमरामैन बरा। नना हेलकदम इंटर। दुरन आ खिड़की गुट्ठी एकासे रई अदिन हुरमिन एदआ निमन। एरा ओंगरकदर अत्रा एकासे। पूरा एकदम हुरमिन एदआ लगदस का बढ़िया से। और किय्या तरा एन्ने रई। गुचा सर, एका तरके ते एरना लेखा रई एदआ नी। इया मल्ला इया। हाँ, गुचा आगे, इतरा गुचा, इतरा गुचा आगे। पहले अरे इदे मइय्याँ गुचा। ए सर एरा। पचरी न एन पढ़चका रहचकन कि खाली पचरी मतलब 15 से 20 फीट हनी मोटाई रई, लेकिन अक्कुन ईरकत मतलब 15 से 20 फीट मोटाई रई मतलब सर। और मझी नू हनी एकदम रई गलियारी का। हाँ। तो ईरका रई दचकन भी अक्कुन पचरी देखा से 15 से 20 फीट एकदम, माने ओन्टा रूम कोहाँ एकदम खाली मोटाई रई, नीम ईरकर। और एम काला हेलकदम और इतरा। एरा ओंगरकदर, ई पचरी है कि अक्कुन आ पक्खे रहचकम, अदी ती एम इतरा बरचकदम। असन हूँ अरगनर का? हैं? हाँ, असन भी अरगनर। अच्छा, लेकिन ठीक है, ठीक है। इतना नाम पूरा, हैं? गुचन तो नीम मला ईरकदर भाई। हाँ, ठीक। कहाँ नहीं है? ना, लगवा से करा बढ़िया से। अरे, एदा नीम भाई, नीम टूरिस्ट आ लगदर, नीम तेंगते रआ। गाइड नना एमन। कजो, कजो, एन्दरा, एन्दरा रे। हाँ। हाँ, इतरा भी एरा। एन्दरा के? रूम है कि मइय्याँ काना रई का? मइय्याँ मला एरा। इतरा एन्ने बरओर, देखे एरा ओंगदर। बड़े डेंजर, डेंजर एरा, इस खिड़की रहचा, खिड़की ती इतरा एरा ओंग हेलकदर। एकदम हेवी। का? एन्ने खिड़की ती चोरर गुट्ठिरिन एरा लगियर का? अरे साला। अब ब्रांड चीज रई। पूरा, और उखा दिम माखा रई, तो जब भी इसन कुद्दा बरओर, कम से कम 5-10 गो आलर बरना रई। का? एरा ओंग लगदर। इन्ने नम्है पलामू किला। अरे मइय्याँ चेल बरचकम। ये सकदर मइय्याँ। हैं? खाड़ हूँ रई। तब काला लग बना मगे। एका तरा? और एरा ओंगदर एका तरा खाड़ हूँ रई, बालर खाड़ तरा हूँ काला मइय्याँ बना। पथला रई का? हाँ। मन हूँ रई मइय्याँ। अरे एरा ओंगदर, एम मइय्याँ अरगा के एरा हेलकदम। इस्ता सीन एकास लगल गे एरा। अच्छा, रे शॉर्टकट नू मल्ला डहरे। हैं? तो मैं अभी ओ, अमेरिका खा गए ना। हाँ, ये सब सीन है कि जे केरना रे। हाँ, इसम बरा फोटो नातकरा, बरा फोटो नातकरा। अरे, इसन कहाँ? आधो किला के का एन्दरा के? आधा। एकत्र खाड़ धक। कोई देशन किया बा? ई एका से कोर्स की रई रोड? या सतबरवा वाला हवे मला? हैं? सतबरवा रोड हवे। अतना हरे साइड के। इस साइड के काल नीचे से, हाँ। वहाँ से किरण, फिर इतरा भी बना पड़ो। इजगो पूरे किला रई, इजगो हूँ रई। अभी इतरा काल के इतरा किलो पता मत लगे। काय किलोमीटर नू हन्नी फैलरके सर? ईद, ईद बाबा खाली। रे बाबा, ई तो गोटे परता नू रई। और आद एरा नाम का आलो ता आद ओन्टा आदा रई बा। और ओन्टा किला एरा ओंगदर, आद असन रई, एरा आद अक्कुन किय्या रई। एम मइय्याँ ता किला नू बरचकदम। गल गे इन्ना एम पोल्लोम कुद्दा सर। हाँ। एम मइय्याँ ता किला नू बरचकदम और अक्कुन एम किय्या ता किला नू काल कुदना रई मला, तखन तो टाइम अस्तन, हाँ। माखा थोड़े मंद किरे का सर? हाँ। पूरा कुद्दोत, बेतला तो आधा मंजा करे। मला, आधा मंजा करे। बेतला नेशनल पार्क कैंसिल, नेला। खतरनाक, खतरनाक सीन रई। अच्छा। गुचा, एकत्र गुचा। मला। हाँ, अच्छा। गुचा, अरे, इसन गुचा। फोटो ना। हाँ, तो गुचा एरा हर करदर, एम किय्या तरा बरा हर करदम। खूब उदालदम अकय दव लग्गा हर की इसन। Feeling very good here. And Deepak sir giving some style. Yes, now feeling to here India Gate. Yes, India Gate. You can look, my friend. Here is India Gate. And so beautiful scene. Oh my God! I will fly away here from. Yes. First double jump. Yeah, first of all jump. First of all be ready to jump. You can look, my friend, here is very nice place. Here from you can take so many picture and picture will come so very good. Okay. नतगा, नतगा, आसिन नतगा बा भाई। ओके, नतगा। एम्है टीम एरा ओंगर कदर कुद्दा हर करदम एम पचरी किय्या, किनारे किनारे कुद्दा हर करदम किय्या किय्या। एरा ओंगदर पचरी एकासे जिकिर लग्गी कि खतरो अन्ने। और इंटरेस्टिंग बात एरा ओंगर कदर के ईद पखला करे खाली बनचकी रई और इट्टा भी बड़ी डेंजर वाला लग्गी रे। है मला। इदिन भी एरा ओंगदर नीम और पचरी ईद ढेरे मोट रई, कम से कम 20 फीट मोट पचरी रई। का राकेश सर? हाँ। अरे एरा ओंगर कदर सकान सकान लतरा गुट्ठी रई, मझी मझी ते हन्नी रई, मतलब एड़पा हन्नी जैसा रई, सुरंग जैसा काला गे। एन्ने नम्है पुरखर होशियार रहचर, इतना डेंजर डेंजर एड़पा कमचकन, ईद तोप हूँ मा कट्टो इय्या। आ राकेश सर, हाँ। अब आके एरल करा दे, ई दे थरा लिया का, ई दे रा? इस्ते? अदा मइय्याँ तो ले ई दे थरा लिया। हाँ, एकदम रहचा। ते एम अक्कुन मइय्याँ कालर करदम, अतरा। एरा ओंगदर एम कुद्दा बरच करदम। तो होरमर एम सोय झन रअदम। एरा ओंगर कदर, बरा हर करदर एम्है मित्रा। इन्द्र रसई तो अरे। इसन खसरका गुट्ठी, बसरका गुट्ठी। एरा ओंगर कदर किला। अद इन्द्रा फोटो कमचका रई सर। ठीक ना? अद डिजाइन कमचका रहचा, कुछ कुछ धसरा किरकिरी एरा ओंगदर। लेकिन फिर भी पुरखर की कमचका एरा। अद अजगो इन्द्रा तरी। अद अजगो सर अद धक्का। देखा जो? अद अजगो कटी। इनको रहचा। और इबड़ा भी डिजाइन, और इन्द्र की? और पखला, पखलन भी डिजाइन पहले ता आलर भी लौचका नहीं रंग रही भी। का? और खिड़की दरवाजा एन्ने रहचा। चल, इत्ते तले ना तो फोटो, एरा तेंगा आदि के बारे में कुछ। अरे, इजगो पर की? पहले ता डिजाइन एरा ओंगदर, कसे हेवी कमचका रअना। का? और इसन टूड़चका रई एरा ओंगर कदर, कसे टूड़चका रई। मुरुक के गरम लग्गा लगी सर। गुचा निमन और आगे एकदम। और बंदरा भी रई, एरा ओंगर कदर अतरा बंदरा गुट्ठी रई। You can look, my friend, so many here monkey. This monkey doing here so many enjoy. Unbelieve picture here, you can look, my friend. Yeah. There are so many monkey. They are thinking, monkey are here also some looking guests. Us. They will give some fruits extra for eat for me, but we not bought here such sweet extra, so we not giving for monkey. Monkey is happening now angry. Yes, sir. Yes. तो देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर मस्त व्यू आ रहा है। हाँ भाई, हाँ दोस्त। हाँ गाइज़, हेलो गाइज़। हेलो गाइज़, एरा ओंगदर। यहाँ भी बन रहा है छोटा मोटा किला। हाँ। आप देख सकते हैं, हम अंदर जाने वाले हैं। हाँ। कैमरा बने रहिए, आपको देखना लास्ट तक। हाँ। अभी तक मत जाइए। नहीं, नहीं, बने रहिए भाई। नहीं, नहीं, बने रहिए। अरे तेरी के बड़ी उखारी इस। अरे, लाइट जलवा, लाइट जलवा। मार से सर, नहीं। और इसन रई इन्द्रा। अरे, इतनी लचर। ई बाप रे। खोदा पहाड़ निकला चूहा। इसन रई इन्द्रा। कहाँ इन्द्र मित्री सर? हैं? ई तो इसन सजा, इसन सजा, राकेश सर, इसन सजा। हाँ, सजा सजा, ये रख बरा। सर, नहीं, इधर से देख रहा। हाँ, एदा। इन्द्रिम खखरो ले फिर ये, मइय्याँ काना बसड़ी। हाँ, गुचा मइय्याँ। एकदम। एरा ओंगर कदर। तो भइया एमागे बहुत मजा लगल। अरे देखा भाई। Cameraman fell down. अरे मजा मन लग बरआ लगे हरो, लेकिन अरे एरा ओंगदर। अरे ने पुल्लो दर का बरर के कालक डहरे भाई। खोखा तरा रहना क्या? हैं? खोखा तरा नहीं रहना? अरे डर क्या कि मंडी ओन्डी। एर के नहीं तो एम साला लतरा रो किय्या खतरओम कलम पतो में चल रहा है। अरे तेरे की मइय्याँ बजे कार कने। अरे दीपक सर, इतरा बरा। इदा मस्त। हाँ, एरा ओंगदर इदा भरो। या। हाँ, एरा ओंगदर। इदी से बरा? वाह। झंडा एरदर। क्या सुकून। आप लोग देख सकते हैं दोस्तों। ए बाप रे। आहा। बाप रे बाप, ई बहुत मस्त भाई। वाह। ई हुरमी तो मइय्याँ रई का? हाँ। हाँ? हाँ। इसका? आदित मइय्याँ रई लेकिन। लेकिन आदित भी मइय्याँ रई का? ई रोड नू बरचका मइय्याँ। हत तेरे के भस्करा होले ना मेस्कन भस्म मन कालोत भाई। भस्म परी। वाह। पूरा मस्त। इसन फोटो, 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 खूब नतगरना फोटो। इसन। पूर्वी चारों ओर ती का? हाँ, अरे इबड़ा सीनन थोड़ा कैप्चर नना, खदन एरा ओंगदर। हुबड़ा मला, हुबड़ा। खिड़की की सर, एन्दरा की? खिड़की मला, हुबड़ा मला, तोप गुट्ठी, बंदूक गुट्ठी उइकर आले नुकार आर के तो दुश्मन बरआली मला। तो ठुई, ठुई, ठुई लवआ लगी। इतरा तो एरा ओंगदर। अरे, इतरा थोड़ा और मंजकर आ लगियर है कि मला? एकदम। चले, बाचकन तो थोड़ा सा तो समझ नू बरई, माखरी लागू बाकिन मा हो, इसन माखा के मसला उमलाग बरआ लगी रत्रा। एन्ने सोचत माखे ना। हाँ। अरा अत्रा खाड़। एन्दर खाड़ बअनर सर दिन? हैं? एन्दर खाड़ बअनर? केचकी? हाँ। केचकी खाड़। आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, दिस इज केचकी खाड़। हैं? आह, बहुत मजा लग्गी एमागे और एमे एरा ओंगा रअदन। मजा होना रही, नहीं, वीडियो ने कट ही रहा का। रेंगनातक रहा, इतना स्पीड नातकदस, कि एन्ने नातक रहा। एमे कैमरामैन एरा ओंगदर आधा सना दस, खूब नातक कर, चलनातक। खन्ने तेरे ना तक दस। वाह। अब एना, अब रिन नो, भार नो, ओन्टा कैमरामैन लेके। अरे ठीक रहता भाई, नामी मैनेज ननोत। ई बग्गे रहीस मंजकत किरकत। अरे फोटो ननोत खाली और आल भी होना चाहिए। इसन एरा ओंगरकदर। इसन भी बाउंड्री गही उल्ला नू भी एन्ने गेट रई, एरा ओंगरकदर। भितरे भी। और सच में इदी गही एकदम पचरी गही, पचरी तो एकदम मोट मोट रई। हैं? एकदम। फिर? अरे इस्ते कुना भी चेकिंग मना के कट्टा लगियर होते, कोई ठिकाना रई। अरे एक एक गुसन खाली चेकिंग मनो सर। लेकिन ई किला रूम बग्गे रई। हैं? रूम। अरे रूम बग्गे रई मतलब इबड़न मतलब हाथी गुट्ठी, घोड़ो गुट्ठी रआ लगिया ओन्टा ओन्टा नू। सेपरेट सेपरेट। एन पुथी नू बचचका रअदन, तेंगा चालदन। हाँ। आंगे निमन बआ लगदन बाकी कि हाथी घोड़ो रआ लगिया। अनि इतरा एरा। कालोत का इतरा? एन्दरा रई हुतरा। हाँ? कालोत हुतरा। का? गुचा। इतरा तो मा करके दने। हाँ, थोड़ा की। ई तो कि एत्तना ला लगल है। किया कारण रई? खार। हाँ। हाँ, इस्ते कुना एक साइड गेट है कि। इस्ते कुना बहरी कालोर। तो एम बहरी मल्ला करना कुन भितरे में रअना रई भाई। कुद्दा बरचका दम तो बढ़िया से कुद्दना रई एकदम। इन्द्रा कतर, इन्द्रा तरा गुचा और ओन्टा। ओन्टा के ईरकत दे। और ओन्टा कतर इबा। ई गेट नू हाथी करोक लो। तो मतलब एरा, एका ये हाथी रआ ओंगलिया हाथी, एका ये घोड़ो रआ ओंगलिया घोड़ो। अब घोड़ोन थोड़ी ना अड्डो लेखा ढेरे बग्गे ओन्टा नू उइकर भाई। तो इसीलिए एरा ये कस मखरो एरा। छोटे में गेट रई दी। हेलो, कोई है? बात सुनने लगा क्या? फिर भूख लग रहा है? गड़बड़ है। तो भूख लगे तो फिर खुद से बनाना पड़ेगा। हमारा जगह पे आ चुके हैं। एरा ओंगरकदर और कुद्दरकदम एम। फोटो नतगरा गड़गड़ा आके एकदम। इतरा भी एरा ओंगरकदर पूरा पलामू किला नू अक्कुन एम कुद्दते रअदम। मित्तू, बिस्सू, पच्चू, नामे टूड़चकर। इसे अत्तर तेरो एकदम बोआट पट्टा सीन। हुस्ते रंग द किए का सत्रा एड़पा। त, चुप। अइसन न मार गए कदत। हमारे धसरो कलतब। सर जी आ रहे हैं। महाराज जी पधार रहे हैं। एन्ने लग्गा लगी का? इदन एरा की? अरे, एन्ने नाम इज्जिका धसरो कलतब। मना सकी मला एन्ने? एन्दरिम भी मना सकी। चले, कैमरा में फोकस ना। नहीं, एरा सकदा कि एम, बहुते कुद्दकन। बहुते कुद्दकन, पूरा गोलगट, ये पलामू किला ही भ्रम, अरे, ए बअना। भ्रमण नंजकन। भ्रमण नंजकन। अरे, और कुद्दकन चारों ओर, वाह। चारों ओर। तो निंग्गा भी इसन बरना चाहिए एक बार। ये पलामू किला ही निंग्गा भी एरना चाहिए कि एकन्ने पलामू किला रई, एकन्ने एन्दरा, एन्दरा चीज रई, एन्दरा चीज सिखरना वाला चीज, एन्दरा चीज बेद्दना वाला चीज। पलामू नू, भाई। दो गो बेस्ट टूरिस्ट रई। ओन्टा पलामू किला, हाँ। और ओन्टा नेशनल बेतला पार्क। हाँ। जरूर बरा, बरा एक बार कुद्दा। एकन्ने दौ लग्गी, बरादरी एरा। पूरा प्रकृति ही जबरदस्त सीन इसने रई। बअना कुद्दना ओक्कना ती। मजा लग्गी। मजा लग्गी। तबे, एन्दरा एन्दरा तेंगा। एरा ओंगरकदर एम। कुन मजा आरकदम इतरा ओक्कर की एकदम। हाँ। यहाँ के मुरुक बेस लग्गा हेरकी रई। और एकत्रा एरा, एकत्रा परता, टोड़ांग, जंगल, मन, हाँ। मास, बंदरा गुट्ठी एरा घाकरा हेरकी रई। हाँ। मुरुक बेस लग्गा हेरकी रई। सब अत्रा इतरा सगरो एरा आचा सर। इस्ते कुना नामके अब इतरा काना रई का? हाँ, हाँ। मदगी मन्न है कि केंद मन्न है कि? मल्ली मदगी मन्न। मित्तू एन्देर की टूड़चका रई, बिस्सू? नामे रई होते। आय? नहीं कहाँ। हाँ, रे मने एरा ओंगदर और वीडियो इसानुम मुंजदम, जोहार। हाँ। अब नाम उरुखते कालोत का? हाँ।